Damnaw in tam ta lua a. Vawisun chu thu hril ka ta. Thu ka hril lo ngai unla. Thu ka hril zo pha le damna ṭawngṭaina ei nei ding a nih, ka ti a. Thu ka hril a, ka hril zo khan. In rengin ngir ro la ka ta, an ngir a. In natna seng them unla, ka hung ṭawngṭai ding a na. Nangni in inpuong ding. Keini in dam ta ti naw ning a, nangni inpuong unla, ka ti a. Ṭawngṭaina ka nei a. An hung inpuong a. Kan dam an ta. In dam chie maw ka ta, aw, an ta. Chu, an headmaster hai nupa khan. Aw, in tlung an ta. Kan nau, kan naunu Shillong a pasal a nei a. An pay book hai le, an passbook hai an inhmang. Khawlai an hmang am an intlak am an min ruk chang naw. An sin an sin naw man i man. Upar lama in ting kan le maw, pa thei ta lo. Bank hom paisa la dawk thei ta lo an na. Mi dawng pek ro an ta. A ni naw le mipui kha thung la tok tok. Lieng kok ma ti me. Lieng kan thung a. Bal fak a, bal fak a fak ding. Shillong tieng tak ka hang ha. Almirah ka hmu. Almirah ka hmu. Kha khan puon thlep, puon chei thlep ka hang a, tieng a ding an thlep. Kha hnuoi tak tak khan. Ani khat kan thun lu ding. Chu chu hmu ta lo ni. Ka hmu ta ni. Chu lai chun a um a ni. Hei en. Bal fak a fak ding na. Kon ten an chin na hung thaw jing a khat khan. Aw, upa han bal fak a fak. An naunu kha. Ṭawngṭai pan chuong chu na ti a chu en ro. An dik am a ni, hei en ro. A ti ni. A ṭha chu te dam ta ni. An dik am a ni in la ti zing naw a. Ei hril zo hnung kha min ka ti pek. A naunu khan bu ka fak lai an ti a. Bu i fak lai ni lei chun tho la va en vat ro. An dik am a ni. Ṭawngṭai pa um lai hin an ta. A va en a. A hrilna chu a khan a um a ni. Ta mak kan ti ta lo an ta ka ti. Tu ko